Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Oke lah. Santai, santai. Asik, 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 asik. Asik dah. Asik dah. Mantap, mantap, mantap. Ikut aturan. Leka lami ula, lewat untuk ikut aturan, ikut aturan. Sagetan. Baik pemain caci, baik KCKM pemain. Ikut lorong panitia, ikut. Kedua enak gitu ya. Rame, beti-beti pesogo. Nah, kedua, kata kaya di sekitar masalah ya, rebe dua, kesale. Baik. Nah, biasa memang. Atur napas. Nyaman. Diang diwa kole tung manga kole hae Lembor Selatan. Sale dalam sampah. Oh, ganti ke. Ya, apa boleh itu? Ini si mau orang ke temon nih. Mau sih, lagi masih itu. Ore no. Ore no. Usul apa itu? Saya pakai jersey, Pe. Saya pakai jersey. Weh, nara sama. Nyokop hitu. Luar biasa, mantap. Senyum. Terbaik panitia. Teliti. Ya. Santai sekali aku pemain caci ya, santai kan. Saya yakin mau, nah, saya yakin kan, yakin. Ya. Ini kaki gampang ya, santai. Lelo garis kuning, lelo garis kuning. Rapi. Ya, kedua itu sampai. Oke. Bos, beres. Oh, ya siapa? Abu, Orang tua panitia, sampai apa tuh? Atur, Bang, atur. Mereka jadi gak ada. Warta masih bersahabat. Rapi. Senyum. Kadaku. Mantap tuh. Hei, oleh batana rasa lah nomor, eta. Gong, gong. Oh, dangdut. Gendang bunyi, wai mane. Rapi. Ya. Ase ema. Eca la humong, eca la mambo. Ide. Halo, halo. Ide! Ada makan sikit di kau, reba. Gendang bunyi, bae bane. Rapi, senyum, santai. Gagah. Enak. Weh, salah nomor hitu. Eta. Tunggu. Itu kau. Kali lio bau, kakula. Hei! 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 Bersahabat dengan kita. Itu kayak siapa itu? Madi, madi. Pada eta ya. Kuning, kuning. Saya kuning gitu. Kuning kus.